Yaitu penyerahan ono nihalö, dipalua oleh satuada atau talifusöda Ama Ifan sendiri, dan siap-siap sanema fehede moroi ba pihak dome. Nah, sebelum itu semua mibe khöma. Khususnya untuk masyarakat sitobali fo'ömöma khömi, ini abu'a, sitobali fo'ömömi khöma. Jadi, ya'aga ita ini zo'ömö khömi, ba ya da'e. Jadi, sebelum ya da'e ini masyarakat khömi nono mate, ba usampaikan. Nono mate ini, kemudian aku na fangera-ngera no ebua sa'ae. Jadi, ada madöna-döna khöda, önö-önöma, ba me no manö sa'ae khö zatua, khö mbambatöma, Ina Eri, ba bambatöma Ama Yedi, ena'ö ira no madö, me no ebua fa'aboto ba dödö, me no ebua fangera-ngera. Ba ena'ö da'e ni'ohe ba lala si sökhi. Si töra moroi ba wolohema si sökhi. Biasa ni khöma. Madöna-döna da'e. Sara, si dua da'ö no, ma manofu-nofu dödömi simane uwu me ibe'e khöma. Mibologö dödömi, no möi ma'operasi ira. Ba hewisa me no aröu ida'e tobali banua nahia. Dan lagian, ga'agu ira alawe ba mufökhö göi, döna sasise hadia. Jadi, itu pun masih sama-sama batinnya börö me ya'odo andre gulö no dombua setengah bö'ö. Fo'omogu so föna ma doduru, ba no mate da'ö no dombuagu, no, ba da'ö no, langi. Ya'ia gawi tante khöma, ba sapa no mege no so ya'ia. Da'ö no khöma. Ya'ia tania me no ma, ufana da'ö no, ba ya'ia ifuli muleba da'ö do ba mado Bate'e. Seorang sahabat mege, sempat ibuku, ba lö sia sara, sambua boto ira, mado duru, mado Bate'e. Tapi udah dulu sampai ke aku ni. Nah, gue boto-boto itu dah setengah buku ma, ba ke rumah ma. Na falukha mi'atu föna ba böi mi'ö zi zolami. Böi sa böi, böi sa ita ene sinema, paehatö famonagö lala wehede. Jadi, hulö simanö lala zinangea ufa'ema, ba abötö ba mibologö dödömi. Ba ma'ifutö fondrongomi, dana ya mira tonema. Ba me simanö göi dasa tadi semua sowatö ba da'e me no rubu ita. Mungkin manö aboto samösa ba dödögu, wa lö fotu manö ba nifaluama, ya. U'andrö wa ebolo dödömi. He na lö erege dödömi, ba he na so wekökö dödömi, lö si manga ami, olofo ami, lö nibadu ami nidanö, ba u'andrö ida'e me wa ebolo dödömi. He ita sowatö, ba me no manö sa'ae talifusöma tome. Ba hulö simanö da'ö nö nifa'emagu, saohagölö. Oke, tanda sambutan untuk penyerahan ono nihalö. Di mana kata sambutan atau fanema ono nihalö moroi ba dome. Kejatuhan ma dua-dua. Ada ya? Ada ya, Bu? Ada ha? Dia udah, Bu. Boleh singkat mana? Lau, salam kita tersakit sebagai khöda Lowalangi. Irege tola tamulai, pertengahan, dan mengakhiri. Andrö göi di mana da'ö, moroi ba wehede fanema'ö moroi ba ono nihalö. Mamane, ya'aga satua moroi ba khö mbambatömi, ba ya'ohasa dödöma ba wame'e si sökhi, si faudu ba zomasi Lowalangi. Hiza, da faoma tafegi-fegi dono da'ade. Ena'ö si sökhi lua-lua wongambatö nifanuara. Apalagi mege no ihalö satu pemberkatan atau sebagai agama, bahwa töna ita, wa si sökhi lua-lua dono da'ade. Hulö zimanda'ö zinangea fanema'ö, ba si fana mada sawa gödö, ba mawai tapebu. Ya'ahowu! Oke, mada saudara, dua fanema'ö moroi ba pihak dome. Iya, dana. Masuk kita ba acara. Iya, iya. Bawa miti ma, balik dah sa. Mi hal lawak saya. Macam. Nanti mau, nanti mau, nanti mau. Ya, terus. Masuk kita ba acara berikutnya, yaitu PD Pangadu Sawagödö atas keseluruhan pengisi sepatu, yaitu semua orang Banjar Gare. Dana masa itu atas nama televisi Mama Sili. Sabar dulu ya, sebelum ya. Televisi Mama Sili atau Amalia. Ya, sanema fehede, Pak Sawagödö. Sebenarnya begini, televisi Mama Sili udah jadi, kita udah cuma malu, ya. Ya, kan kita bisa.